On sait pas qui tu es. We kutsulila mdzadze haho maudu. Kutsulila ule mdzadze haho mbayi, parce que mdzadze haho hende. Mbaba haho hende. Apvo ntsisa wanawe, ngauna haki. Je te conseille, laisse ma famille, laisse mes parents tranquilles, laisse ma famille tranquille. Un conseil que je te donne. Va te faire soigner parce que t'as la haine, t'étais à Mayotte, tu vivais comme un mouton abattu ou une chienne, c'est toi Biambi, hein ? Vu que tu n'as jamais couché avec moi, tu n'as jamais été avec moi. Et en plus de ça, t'as plus de queue. Zahe mo barge wakahenda wetondza zembo wohe hawazi no wandzuwani weni kwa zeze kaneti za bière wehinwa. Tu n'as même pas de queue pour me baiser, chérie. Par contre, en retour, je peux te baiser, hein. Inna lillahi. Si c'est ça que tu veux, hein. Il est là où par où tu veux quand même mahaba, ntsina mahaba. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Apvanu ngambakiyo hali inu harimwa zenyi do hata ndi. Encore une fois, on va pas discuter sur les réseaux sociaux, allumer un live, hi, hi, hi. Dis-moi là où on peut se retrouver, même à Paris, demain. Ngamdjo renge train shuke. Ripatane mi nawe, nihwonese. Na Choma. Aka hwende ngodjo mfanya? Kana tu hurubua rubua, eze ntsa za mabere watrilwa uzo izo, na zingarara zisiso bonzi. Non, Mako, vraiment, je vais pas rentrer dans ce délire-là. Ah, Yusra Mwinyi, mnike adresse ya Jim Kababo, mnike. Jamais, non, merci à Mako, je peux pas. Na Kim, yeka mfano hindri haho nike adresse hudjo mfanya. Na hurema nkodo bonzi nyi tu, wamanga unanzi. Mtumwa mkwe. Bwana Ki, sha pvo udjo enda wafungwa kahuwa mndru mdzadze. Yo ndo usiku udjo ka uruha damu, utimu mdrumshe. Apvanu nge mdrumshe wa ndrabo ata adjo kutimia wo mdrumshe wa kweli. Yo ndo usiku udjo ka uruha damu, utimu mdrumshe wa kweli. Aussi, ça peut. Mana nzi bwana Ki malaka Mungu. Apvanu wewe ngawe mvanda ubi hantode yao mndru kayao nganyi harimwa twarika ndzima. Ntsudjireni. Je m'accepte, moi je suis gay, je suis gay, je suis gay, je suis gay, je le redis, je le redirai toujours, je m'accepte. Apvanu libala haho na Yusra Mwinyi, linu landisa hindri? Mimi hena mdru yaniharaya, mi tsimwandza. Ah, apvanu Yusra Mwinyi aparo uharaya. Ha, peyi. Mana nzi Yusra, apvanu ko hara na Choma za habari? Parce que j'étais toujours rejeté comme une serpillière pourrie, parce que c'est ce que tu es. Regarde-moi franchement. Tu veux pas de moi, tu m'acceptes pas, chacun pour soi. Tsikubali. Yusra, relezendo zidjadjanta wakuhara na Choma, hahurende dia hindri. Tu étais à Paris, tu faisais rien. Je suis arrivé aux Comores en 2017. T'as essayé d'être ami ou de je sais pas quoi, mais j'ai vu que je pouvais pas me mélanger. Je ne pouvais pas me mélanger. Est-ce que tu te reconnais en fait ? Apvanu bwana Kim, Yusra hahambia kalima hindri ni la hubule santa mandji angeri. Hier, je fais live, ça t'a blessé. Ura kenza ritsidjirende kotshi. Ni udjua mahaba rangu ndi. Ewa juzi ukofanya live, uka ukotshi wandru mahaba. Halafu handjia harimwa live, hamba we kudji mahaba. Na pvanu ya kweli, izo hazidjuwadje ka we kudji mahaba. Ipvanu paro nromba. Na ipvanu ngodjutowa ankili hadju uzo ndo wadjina wapvo we binduki. Ata udjoka mi tsidji mahaba, ukumwa djana tenkolo no hamba uko kutsina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Le suala ridjuzisao, ngaridjuzisao ya ukana, hadjuwadje uka we kudji mahaba. Voilà. Ye udjuwadje ka mi tsidji mahaba. Tu n'as même pas de queue pour me baiser, chérie. Haze tabuhithi, hau buratana bahiri hundru ya ukana, wala Yusra, haushindi bwana Kim, haukana hatimia undrushe wa kweli. Basi mimi, à ta place, je suis pas à ta place, pas du tout. Et place yaho kweli, ngauna gradi zadju, parce que kutsina udjuka hudisa. Kana tu usiso gonti mda kurobe nyu. Ngamdru, ule mama hode. He, na Kim, ngawe sho siku wa leo. Hamomweu. Molo, molo. Afude tonton, mon oncle Yusra. Hey! Abandon tonton Yus. Attends, bwana Ki, angalia tension. Attention, nge combien de degrés, parce que mon ami ha hadju, ici c'est Mbappé. So djoro bazan bonzo lao. Bale tension yangu nge o 27. Après, quand j'avais acheté hata, 20, waswili 30, bon, obligé de guetter hata, nizunguhe, eze ndzia za wanda Suisse. Eza hebo Yusra ngaru conseiller uru hambo kata wana Choma, parce que wena kufuru, we mndru kayo hani kwa médaille. Encore une fois, comme j'ai dit, on dit, allez, quoi, cours, on ne barre rien, nde ulo naze kufuru, nde ulo ne hanyo, aya. Mi tsi ndo fumbwa masaramba. Ewa, ah. Erishemeza. Nungu tsote shamro. Hamando. Hamandami. Masikini kuburi. Ah, tsote shanga. Nje ni fumbuwe wandru waka masaramba, wanga wana washe. Nja paro, vrai ou faux ? Ah. Mais c'est quoi ? C'est quoi ? Je suis comme je suis, mais je sais qu'il y a certaines personnes, je vais pas me mélanger. Apvo ngauna haki leo, unishindane nami wabeka ureme pointe parce que kutsuli la saero ere mdzadze wa Komori. Kutsuli nda leo, djo uvaze mdzadze hungu ndjema. Je te conseille, laisse ma famille, laisse mes parents tranquilles, laisse ma famille tranquille. Un conseil que je te donne. Ah, la famille, ngamtao mva unu ba unitsi mva ndjoka hushinda. Let's go shopping. Na mangalie pub. Mais la pub. Said Mze, mwenye tsa shikomori, ulona garage udjuu ndo Marseille. Ukayao, nguhutadjio wendji wahanyu mtso mdjuwa mumdjuwe. Hoka bandu harumwa nyi ngamumdjuwao. Oyi katredeze mapesa, yetsa madwa sa. Ye utredeza udjamaa, ne hazi, no unyanya. Wadjau ha bei ya urahisi. Hadja hantsi haini nao ya mécanique, ngudjo ifanya. Eka ikarasori, au mwenye ha ikarasori ha, ngudjo ikarasori. Ya ilekeze. Na bandu zindru adjina. Ze numéro za hingizo yapvo, ya adresse ya hingizo yapvo, na mumpare muzi se haini problème mlo niyo, na wadjau nyi mtsahao ye magari. Yina hazi ndjema, tsiba ye tsi hali, na mtsona wanyi. Risha, risha, o wanaume walola nao, nikuwele anjabu ya ema dome ya sundulao. Aya, ya chiriwao, wakati wazirendao, wababara nao, wakati wapapizao. Wajibiwao, wakati wazirendao, wababara nao, wakati wapapizao. Shora